tug maum liab, tua tau ib tug maum liab puag rawv ib tug me nyuam nyob hauv qab plab no. Npua rawv lub mis tsis tso li. Ntxim hlub tiag. Koj muab tso zaum tim ko ho. Tus me nyuam liab ntxim hlub tiag tiag thiab, liab mas ntxim hlub tiag tiag. Tus maum twb tuag los khawm rawv npua rawv mis ib yam li tej tib neeg thiab ntag ne. Tsis tso li. Ntxim hlub tiag, ntxim hlub tiag, ntxim hlub tiag. Saib ze ze seb, ntxim hlub tiag tiag li. Npua rawv lub mis twb tuag lawm los. Npua rawv mis tsis tso li tiag. Los ntawm no soj mi na. Nws kuj muab daws niam thiab lawm os. Tus maum liab no tua teb ntawm sab caj dab sab hauv no. Teb sab caj dab hauv no tshwm plaws tshwm caj qwb. Tab sis tus me nyuam no ho tsis raug, tus me nyuam khawm rawv qab plab li no, thaum tus me nyuam yeej khawm rawv qab plab li no, tab sis tus tsis raug. Ntxim hlub tiag tiag. Ub, liab mas muaj yim tes yim taw zoo nkaus li tib neeg ntag. Thaum pom es me nyuam no mas txaus hlub kawg nkaus li. Sim ntsia nws tab tom npua lub mis seb. Muab nyem kua mis rau nws noj tsam ib pliag ho tsis tau noj vim tias peb yuav muab nws maum coj los hlawv lawm ces tsam nws ho tsis tau noj lawm. Ntxim hlub kawg, nws muab txhom tshem tso tod, nco nws niam tiag tiag, txhom tshem kiag tso tod mas quaj suab suab dhia los khawm nws niam xwb. Tes mas nplaum tiag tiag. Nce puab tau ntoo loj, puab kam nce. Tshaib plab lawm peb muab niag maum liab coj los hlawv li no tso, peb yuav coj los ua su noj tso. Ub, muab hlawv li no thiab mas cas tseem yuav ntxim hlub kawg nkaus li zoo nkaus tus tib neeg mas hlawv li no. Peb cov tsis tau pom dua no mas yeej los ntxim hlub heev li na. Ub, ntxim tias hlawv tau los ntshe daj rhuv qab heev li. Leej tuav tog rauv taws no ces hlawv li no xwb tiag. Tsis ntub dej li os, cia li muab hlawv li no kom cov plaub kub hnyiab tag ces pheej hlawv pheej kuam xwb. Muab niag maum coj mus hlawv lawm tshuav niag me nyuam me me nyob quaj ntxim hlub nyob rau saum no. Lub tsev tseem tab tom phua cov kav cuam no tab tom yuav cuam rau kuj yem, ib pawg kuj yem no, ib pawg kuj yem no tab tom phua kav cuam rau yuav muab cov kuj yem no cuam yuav ua tsev. Li no tsev tsis tau muaj, peb tsuas muab phas yas thiab muab nplooj tsawb vov rog rog dig dig no nyob xub qhov ua ntej xwb. Nyob no ua ntej, ib chim yog tias cuam tau cov kuj yem ntawd mam li coj los vov, muab phas yas coj los khuv vov no los nag mas xau tas tas li. Maj mam kuam, maj mam txhuam, maj mam txhuam li no xwb. Yog no twb pib daj lawm, ub, ntxim qab kawg, qab tias hlawv tau los mas ntshe yuav ntxim qab heev li na. Nqaij liab luag tsuas hais nqaij liab mas qab heev. Lub nyoog no mas nqaij liab rog rog thiab mas, ub, noj mas qab tiag tiag lauj. Ub, ntxim qab tas tas thiab nqaij liab, ib lauj kaub nqaij liab ntag. Liab rog rog thiab mas xav tias noj kiag mas ntshe qab heev li. Ntawm no yog tus kauv na. Tab tom, peb los tsaus ntuj, peb tsaus ntuj pw qhov no pw qhov no. Tab tom muab nws lawv tawv. Tab tom muab nws lawv tawv. Ub, kauv nqaij mas liab tiag tiag li lauj, loj kawg nkaus li os. No mas txaus nkaus ib tug txiv neej ris es los tsaus ntuj lawm, thaij tau do do dig dig li no xwb. Sim ntsia hlais na. Twb muab lawv tawv tas li no lawm, muab tshuav me ntsis ntawm yav pob tw no lawm xwb. Tab tom txo ceg, muab txo ib ceg ib ceg li qhov nej pom no na. Muab txo li no tag ces mam li Peb yeej tsis ntxuav li, nyob pem no ces yeej los tsis ntxuav li ntag. Los yuav zoo li no tag ces cia li muab txo ib ceg ib ceg coj los cia rau li no tas ces cia li hlais lawm xwb ntag. Tam sim no tus no, tus yus liam, es kav zig li tiag, tiag yus liam. Ib no yog los hlais ob sab ncej puab na. Ub, raug me ntsis plab lawm thiab, nej saib qhov no ne, quav twb me ntsis tawm hauv los raug me ntsis plab lawm. Koj thaij puas tseeb? Tus thaij li ua paub ciaj mus. Kuj yog tsis tshua zoo hlais kiag li thiab, tab sis mas ib tug tuav rau ib tug hlais li no mas thiaj li zoo hlais thiab os. Ub, riam los zoo nkaus thaum riam pom nqaij lawm ces riam yeej npub kawg nkaus li na. Riam no thaum peb tuaj peb hov ntse kawg, sua yus tej plaub hauv caug os, nws plaub kav hlaub mas tu caug nkaus li xuas chais xwb, tab sis mas thaum riam tuaj pom nqaij ces riam yeej npub kawg li lawm. Tab sis mas kuj siv tau thiab. Kuv hlob li no tsis tau phais kauv los yog tias txo ceg kauv ib zaug li, xav txo kawg nkaus li, ib pliag kuv mam li txo rau nej saib. Mus tseem nqa lawv qab. Coj yus saib soj. Ub, yij ntag tus no na, tus ciaj ciaj lawm, saib na, zoo li no na. Zoo nkauj kawg. Ub, cas ya thiab. No ces yog plam tes ces yuav ya no npeej lawm no. Tsis nres li ntag tus yij no na. Ub, hmo no peb los nyob thawj thawj hmo no no yog peb mam kawg nkaus li thiab. Ub, lub zoov no los kuj muaj nas muaj noog coob kawg thiab, tsoom nuj nti no thiab. Ub, txhom tau tus yij los txog tom no thiab. Tus no, tus no yog yij dab tsi? Coj kuv xwb ntag. Yij kaus, yij toj siab. Yij kaus, yij toj siab no. Quaj li cas? Quaj li no ntag na, no tias lawv twb tsis kheev hnov ces quaj li tus no ntag, tab tom quaj quaj no na. Ntawm no muaj ib tug me nyuam dej me nyob rau ntawm no, ces yuav nqa. Mus ntaus koj. Thaub, ua kuv thaub coj npaum tuaj teev, tuaj teev lub plab no. Phom tag plab ntseeg tag nrho li lawm. Thaum muaj dej los peb tuaj laj hav zoov no yeej kom qhov muaj dej, mus thaij dej los yog tias thaij taws xwb os, yog tsis muaj dej thiab tsis muaj taws mas tsis qab nyob li. Hmo no xav tias puav tiab kauv noj ntag na, ua laj kauv thiab puav tiab kauv noj ntag na. Qab heev li. Ub, cov siab cov ntsws puas muaj siab? Ntxim qab kawg. Ntxim qab kawg, ntxim qab kawg.